ເບິ່ງຜົວເອື້ອຍໃໝ່ແດ່. ຜົວເອື້ອຍໃໝ່ນີ້ໜ້າຈະຍັງບໍ່ພ້ອມເນາະ, ຍັງບໍ່ພ້ອມທີ່ຈະອອກໂຊຊຽວເທື່ອ. ມີແຕ່ວ່າທຸກຄົນເນາະ ຖາມແລ້ວ ສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ເອົາ, ເພາະວ່າບອຍກະບໍ່ສາມາດທີ່ວ່າໃຫ້ສິດທິທຸກຄົນນະ, ເພາະວ່າມັນເປັນສິ່ງທີ່ເຂົາເຈົ້າລະອຽດອ່ອນເນາະ, ເປັນເລື່ອງລະອຽດອ່ອນ, ໃຈຍັງບໍ່ແຂງ. 25 ປີ ມາ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກິນເຂົ້າແລ້ວແລ້ວ, ດຽວຈະພາຊົມເນາະ ຄລີນິກຊະເນາະ. ຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກມາເຮັດງາມເນາະ ກໍມາໄດ້, ເພາະວ່າຈະເລີ່ມເປີດແລ້ວເນາະ, ຈະເລີ່ມເປີດເປັນທາງການເນາະ ຕົ້ນເດືອນນີ້ເດີ້. ທ້າຍໆ ເດືອນນີ້ ທ້າຍໆເດືອນ ເນາະ, ທ້າຍໆເດືອນ ທ້າຍເດືອນນີ້ຄລີນິກຈະເປີດແລ້ວເດີ້ ທຸກຄົນມາອຸດໜູນແດ່. ມີໂປຣໂມຊັນລົດ 20 ເປີເຊັນທຸກລາຍການເລີຍ, ມີເສີມດັງເຮັດຕາ, ມີຍົກລົງຄິ້ວເນາະ, ມີກະຊັບໃບໜ້າ. ແລະຢ່າລືມເນາະ ອຸດໜູນແດ່ກັບສິນຄ້າແບຣນຂອງເອື້ອຍໃໝ່ເນາະ. ຄຣີມໂສມງາມເນາະ, ເຊຣຳໂສມງາມເປັນເຊັດເລີຍ, ແປ້ງ, ໂລຊັນກຳລັງຈະອອກເດີ້, ໂລຊັນໂສມງາມເນາະ, ແຊມພູ. ຢາກໄດ້ຈັດເລີຍ, ແລ້ວກໍສະບູ ພະຄາລໍ ບອກຕໍ່ພ້ອມ. ນີ້ ມີໂປສອງແຖມສອງເນາະ, ສົ່ງຟຣີ ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ ກະສົ່ງເດີ້. ຄວາມຢູ່ດົນ ຫ້າແຖມຫ້າ ໄດ້ລາຄາຕົວແທນ. ມັນຈະເປັນອີກລາຄາໜຶ່ງ, ຕົວນີ້ແມ່ນເຮົາຈະສົ່ງໃຫ້ຕ່າງຫາກ. ຖ້າເຂົ້າມາທາງສ່ວນໂຕກໍໄດ້, ອັນນີ້ເອົາມາແຈກເນາະ ຫຼືວ່າເຂົ້າມາປຶກສາຟຣີກໍໄດ້ເນາະ. ເຂົ້າມາປຶກສາກ່ອນ, ບໍ່ທັນເຮັດກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຂຶ້ນໄປເທິງບໍ່? ໄປ ເນາະ, ພາຍ່າງຊົມເອົາເນາະ. ຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງຊັ້ນເທິງ. ອັນນີ ້ກໍຈະເປັນຫ້ອງຮັບແຂກເດີ້. ແມ່ນ, ລະບາດນີ້ເຮົາກະເອີ້ນລູກຄ້າຂຶ້ນເທິງເລີຍ. ອັນນີ້ເຮົາກໍເປັນລູກຄ້າ. ເຊີນເລີຍເດີ້. ເຮົາຈະມີຊຸດໃສ່ຂອງພະນັກງານໂດຍສະເພາະເລີຍ. ລາວຫັ້ນເນັ້ນຄວາມສະອາດ, ແບບເນັ້ນແບບຕ້ອງເປະຫັ້ນນະ. ແຮງລະຫວ່າງ ອັນນີ້ຈະເປັນຫ້ອງຜ່າຕັດ, ແຕ່ວ່າເຮົາເປີດແບບມັນຂ້າເຊື້ອຕະຫຼອດເລີຍ, ເຄດຕໍ່ເຄດເລີຍ. ນີ້ຈະເປັນບ່ອນນັ່ງໃຫ້ລູກຄ້າ. ຈະມີຫ້ອງສອງຫ້ອງເນາະ, ຫ້ອງຮັບແຂກເນາະ. ແມ່ນ. ໂຕນີ້ກໍຈະເປັນເອົາໄວ້ຣີວິວຂອງລູກຄ້າທີ່ມາເຮັດນຳ, ແລ້ວກໍເປີດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ເບິ່ງແບບຣີວິວຄ່າວໆ. ບໍ່ມີເພງມີຫຍັງຕິ? ມີ. ມີບໍ່? ປົກກະຕິກໍເປີດ ເພງຢູ່ອັນນີ້ບໍ່ມີຕິ? ເພງຢູ່ຄລິບ. ໂອເຄ. ຈະເປັນ ສ່ວນຫຼາຍເຮົາຈະໃສ່ພວກອັນດົນຕີ. ເອົາສຽງລົງຈຳໆກໍໄດ້. ແລ້ວໂຕນີ້ຈະບໍ່ມີ ບໍ່ມີສຽງ. ນີ້ເບີໂທຢູ່ນີ້ເດີ, ປຶກສາໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ. ສູນຄວາມງາມ ດີເວີ ບິວຕີ ຢູ່ບ້ານພະຂາວ ເມືອງໄຊທານີ. ພະຂາວເນາະ. ອັນນີ້ກໍນ້ອງຊາຍລາວເອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະນ້ອງຊາຍເພິ່ນເນາະ. ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍເຮັດໄດ້ເບິດເລີຍ. ອັນນີ້ອີ່ແມ່ຫວາ? ລົງຄິ້ວແມ່ນແບບໜ້າຕາຕົກຫັ້ນນະ. ເຮົາອາ ຍຸ 60 ປາຍປີແລ້ວຕອນນີ້. 60 ປາຍປີກໍເຮັດໄດ້. ເຕີມຟິລເລີໃຫ້ເຕັມຂຶ້ນຫັ້ນນະ. ບາງຄົນມາເຕີມ, ບາງຄົນມາສີດເນາະ, ໃຫ້ມັນລົດເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວເຮົາຕ້ອງປັບສະພາບໜ້າ. ແຊມພູລາຄາບໍ່ແພງເດີ, 70,000 ກີບຕໍ່ກ່ອງ. ເອົາສອງກ່ອງກໍໄດ້. ຢາກໄດ້ອັນໃດ ຢາກເມັ້ນອັນໃດ ເມັ້ນມາສອບຖາມໄດ້ເລີຍເດີ, 1,300 ຄົນເດີ. ແມ່ນ. ມື້ນີ້ບອຍໃຫ້ພິເສດເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ເຮັດຕາສອງຊັ້ນ. ຫຼັງເຮັດທັນທີໂຕນີ້ນະ. ນີ້ ຫຼັງເຮັດທັນທີເລີຍ. ຈັນນີ້ຕ້ອງໄດ້ເຮັດທຸກຢ່າງແລ້ວເນາະ. ເຮັດຫຍັງກ່ອນ? ເບິ່ງມານີ້ດູ, ລຸກມາ ລຸກມາ. ຕັດສິນໃຈໄດ້. ໄວເດ້ ຄັນຢາກເຮັດນະ. ກ່ອນຊິອັນນັ້ນກະໃຫ້ມັນຫຼໍ່ໆ ລູກ, ກ່ອນປີໃໝ່ນະ. ອັນນີ້ເປັນເສີມດັງ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງເສີມດັງກ່ອນ. ເສີມດັງກ່ອນເດີ. ເປັນຄົນມາສີດຟິລເລີ. ເສີມດັງເນາະ, ຕັດຖົງໃຕ້ຕາ, ຕັດອັນ ຕັດສົບ ຕັດສົບເນາະ. ບໍ່ເນາະ ມັນເປັນ ສະບູສົ່ງໄທບໍ່? ສົ່ງເດີ້ເນາະ ສົ່ງ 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 ຮະ? ຊິເປັນຫຍັງ? ຕັດສົບອອກໃຫ້ມັນນ້ອຍລົງເນາະ. ແບບນັ້ນຄື ມັນຈຶ່ງບໍ່ເປື່ອຍ ເອື້ອຍໃໝ່ ທຸກສິນຄ້າເພິ່ນຈະເທດກັນໝົດ ໂອເຄ ໄປ ຕົວນີ້ແມ່ນເປັນຫ້ອງໄວ້ໃຫ້ລູກຄ້າມານັ່ງສີດວິຕາມິນ ຕົວນີ້ຈະເປັນຫ້ອງສີດ ຫ້ອງປຶກສາ ງາມແຮງ ກັບໝໍ ນີ້ມາປຶກສາກໍໄດ້ເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນ ສ່ວນນັ້ນຈະເປັນໝໍທີ່ໃຫ້ຄຳປຶກສາເນາະ ແລ້ວສ່ວນຕົວນີ້ຈະເປ ັນ ໝໍແມ່ນຈະເປັນຄົນຫວຽດນາມເດີ້ເຈົ້າເນາະ. ແມ່ນແລ້ວ ແລ້ວກໍຕົວນີ້ເນາະ ຈະເປັນຫ້ອງສີດ ແລ້ວກໍໄຮຟູ ໂດຍ ແລ້ວກໍຫ້ອຍໄໝຈະຢູ່ນີ້ ແລ້ວສີດຜິວນັ້ນ ຖ້າວ່າບໍ່ມີເຕັມ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນຈະຢູ່ ມີຄົນເມັ້ນມາວ່າ ສີດຜິວຂາວໃຫ້ຈັນແດ່ເນາະ. ເຄີຍໄປແລ້ວໃດ໋ ເຄີຍເອົາໄປສີດແລ້ວເນາະ ແຕ່ຈັນນີ້ມັນເລາະຕາກແດດຕະຫຼອດ ຄືເຈົ້າເຫັນເນາະ. ແມ່ນ ຄັນເຈົ້າຈະຢາກຂາວແທ້ໆເນາະ ເຈົ້າສີດມາແລ້ວເຈົ້າກໍຕ້ອງຮັກສາ. ແຕ່ວ່າຈັນນີ້ເຫັນບໍ່ ມັນລັກອອກບ້ານໄປເນາະ ຕາກແດດ ແດດເບິດມື້ເບິດວັນ ແດດ 12 ໂມງ 2 ໂມງນີ້ເນາະ. ຈັນນີ້ເຄີຍເອົາໄປສີດແລ້ວ ເດວິດເຄີຍເອົາໄປສີດເນາະ. ຕໍ່ໃຫ້ຊິແພງສ່ຳໃດ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຮັກສາ ມັນກໍຄືເກົ່າ. ອັນນີ້ບອຍແຕ່ເວົ້າຕາມຕົງເນາະ. ຄັນຢາກຫຼໍ່ຢາກງາມ ຕ້ອງໃຊ້ແນວດີໆ ຕ້ອງຮັກສາພ້ອມເດີ ຈູເຈົ້າເດີ. ຖາມວ່າ ມີຄົນເມັ້ນວ່າ ອ່ະ ສະບູໜ້າຂາວໜ້າໃສ ຈັນຄືບໍ່ໜ້າຂາວໜ້າໃສ? ຈູເຈົ້າໄປເບິ່ງຮູບລາວແຕ່ກ່ອນ ຫຼືວ່າໄປເບິ່ງພື້ນຜິວລາວແຕ່ກ່ອນເດີ. ຖືວ່າໜັງໜ້າລາວນີ້ດີຂຶ້ນມາຫຼາຍແລ້ວເນາະ. ຢ້ຳຄຳວ່າໜັງໜ້າດີຂຶ້ນ. ດີໃຈເນາະ ຕ້ອງດີໃຈເນາະລູກເນາະ. ແມ່ນ ບອຍເວົ້າຕົງໆທຸກຢ່າງໂລດນີ້ ບອຍເວົ້າຕົງໆໃຫ້ໂລດເນາະ. ເຈົ້າຢາກງາມ ເຈົ້າຢາກຫຼໍ່ ເຈົ້າຕ້ອງຮັກສາຜິວເນາະ. ຢ່າງເຊັ່ນ ໜ້າຄືຄັນຄາກເລີຍນີ້ ດີຂຶ້ນຫຼາຍ ດີຂຶ້ນຫຼາຍ. ອັນນີ້ບອຍເວົ້າຕົງສຸດລະນະ. ມີເສີມນົມບໍ່? ມີແຕ່ຄົນຖາມເສີມນົມເນາະ ແປວ່າຄົນຊົມນົມນ້ອຍຫຼາຍເນາະ. ເສີມນົມນີ້ເຮົາຍັງບໍ່ມີ ເຮົາຈະມີຜ່າຕັດດັງ ແກ້ດັງ ແລ້ວກະຜ່າຕັດຕາ ຍົກວຸ້ງຄິ້ວ ແລ້ວກະຊັບໜ້າດ້ວຍໄຮຟູບໍ ແລ້ວກະຫ້ອຍໄໝເປັນຕົ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍຟິລເລີ ຫັດຖະການຟິລເລີ ໂດຍໂບທັອກ ບໍ່ມີແຕ່ຜ່າຕັດໃຫຍ່ເນາະ ເອົາງ່າຍໆເດີ ໄຂມັນໂຕ ແບບຕົ້ນແຂນຕົ້ນຂາໃຫຍ່ ສະຫຼາຍໄຂມັນ ໂດຍ ພັດສະຫຼາຍ. ແລ້ວໝໍຂອງເຮົາຈະມີຄົນລາວ ແລ້ວກະຄົນຫວຽດ ໂດຍອັນນີ້ ສີດໜ້າໃຫ້ອີ່ມຟູເນາະ. ແມ່ນ ມັນຕ້ອງໄດ້ເຕີມເນາະ ເພາະວ່າໜ້າລາວນີ້ຍົ່ນຫຼາຍນີ້ ຄັນຈັບອອກມາກໍຕິດມືເລີຍ. ອຸ໊ ດັງລູກ ມັນຄືບ້ຽວນີ້ລູກ ໄປຈົກມັນຫວາ. ເອີ ຮູດັງອັກເສບເດ້ ອັກເສບແຮງ. ຢ່າໄປແກະເດີ ເລືອດອອກດັງອີກໃດ໋ ເຫັນບໍ່? ຈົນໄດ້ພາໄປໂຮງໝໍ ເພິ່ນຕົກໃຈເດ້. ຊັ້ນລູກກະເສີມດັງບໍ່ທັນໄດ້ເທື່ອແລ້ວ ມັນຕ້ອງກິນຢາກ່ອນ. ຍິ້ມໃສ່ລາວຫຍັງກະເດ້ ຍິ້ມໃສ່ລາວຫຍັງ? ຍິ້ມວ່າມີເລສະໄນເນາະ. ບໍ່ຕ້ອງໄປມັກວ່າເລີຍ ລາວມີແຟນແລ້ວເລີຍຈ້ະ. ມັກກໍໄດ້ແຕ່ມັກຫັ້ນລະລູກ. ໂປຣສອງແຖມສອງແນ່. ໂອເຄ ໄດ້ເລີຍເດີ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກຊື້ສະບູ ຄອມເມັ້ນຊື້ໂລດ ເຮົາພ້ອມສົ່ງມື້ອື່ນເນາະ. ໄລຟ໌ສົດໃດກໍຂາຍເຄື່ອງໄດ້. ທາງຄລີນິກຂອງພວກເຮົາສາມາດເຂົ້າມາໄດ້ເດີ. ຖ້າວ່າມາຈາກເຫັນໄລຟ໌ສົດຂອງອ້າຍບອຍນີ້ ພວກເຮົາຫຼຸດໃຫ້ເລີຍ 20 ເປີເຊັນ. ມາຈາກພໍ່ຄ້າຫຼໍ່ບອກຕໍ່ ລົດ 20 ເປີເຊັນເນາະ ລົດ 20 ເປີເຊັນ ຖືວ່າຫຼາຍໄດ໋ເນາະ. ສົມມຸດວ່າ 100,000 ກໍລົດໄປແລ້ວ 20,000 ເນາະ 1,000,000 ກໍລົດໄປແລ້ວ 200,000 ຊີ້. ມາປຶກສາກ່ອນກໍໄດ້ ມາປຶກສາກ່ອນເນາະ. ເຮົາຍິນດີໃຫ້ຄຳປຶກສາຟຣີ ບໍ່ມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃດເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນຈັກກີບ ຍ່າງເຂົ້າມາປຶກສາໂລດ ໄດ້ກິນນ້ຳເຢັນໆພ້ອມ. ແມ່ນ ຕາກແອພ້ອມ ແລ້ວກໍກິນຂະໜົມພ້ອມ. ເນາະ ອ່ະ ມາຈັດໄດ້. ກໍຈະມີຫ້ອງຜ່າຕັດເນາະ ເສີມດັງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດເຂົ້າໄດ້. ກໍຈະມີຫຼາຍຫ້ອງເນາະ ຫຼາຍຫ້ອງເດີ. ແຕ່ວ່າບອຍບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນມາຈັກເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າມື້ມາງານກະກິນເບຍຢ່າງດຽວເນາະ. ໂຕນີ້ຈະເປັນຫ້ອງສີດຜິວ ອັນນີ້ຈະເປັນຫ້ອງສີດຜິວເດີ ເນັ້ນເລື່ອງຄວາມສະອາດເນາະ. ນີ້ ເບິ່ງເຖິງ ຕ້ອງສີດຜົມ ເພິ່ນກໍສີດເອົາໄວ້ແບບ ຍັງຕິດເລີຍ. ຂາວແຮງ. ພິມມາສອບຖາມໄດ້ເດີ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າເບິ່ງຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້. ໂອເຄ ອັນນີ້ກໍຈະໃຫ້ເບິ່ງສູນຄວາມງາມຄ່າວໆເນາະ. ຈັນໜ້າຈະໝົດຫຼາຍຊີຊີຢູ່ເນາະ. ຫຼາຍຢູ່ ຫຼາຍຢູ່ ເຕີມເນາະ. ໂອເຄເນາະ ໄປບາດນີ້. ເອົາເລີຍ ມີຂະໜົມ ມີນ້ຳ ເອົາໂຕຮ້ອນໆມາ ພໍລູກ ເຢັນໆ ໂຕເຢັນໆ ຊິຮູ້ຫຍັງ ເຢັນໆລູກ. ພິຊຊ່າ ຢາກເຮັດຕາ ອໍ ຢາກເຮັດຕາກໍມາໂລດ. ແມ່ນ ນີ້ໆ ມາ ຖ້າບໍ່ແມ່ນງານແກ້ນະ ເລີ່ມຕົ້ນທີ່ 6,900 ຖ້າບໍ່ແມ່ນງານແກ້ 6,900 6,900 ເດີ 6,900 ກໍຖ້າລົດໄປ 20 ເປີເຊັນ ກໍລົດຫຼາຍເຕີບຢູ່ເນາະ. ໂອເຄ ເສີມດັງລາຄາເລີ່ມຕົ້ນເທົ່າໃດ? ຕົວນີ້ແມ່ນຂອງເມກາ ເຮົາຈະຢູ່ທີ່ປະມານ 30,000 25,000 ຂຶ້ນໄປ ປະມານ 25,000 ຂຶ້ນເນາະ ສຳລັບເສີມດັງອາເມລິກາເນາະ. ມາສອບຖາມກ່ອນໄດ້ນີ້ ເບີໂທນະ ນີ້ໆໆ ແມ່ນ ເບີຢູ່ນີ້ເລີຍ ທັກເຂົ້າມາໄດ້ເລີຍເດີ ມາຖາມ ສອບຖາມກ່ອນໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ແຄປຈໍເລີຍ ແຄປຈໍເລີຍ ທັກເລີຍ. ຖ້າບໍ່ມີເວລາເຂົ້າມາທີ່ສູນ ສາມາດຖ່າຍຮູບຂອງຕົວເອງນີ້ ທັກເຂົ້າມາເຟສບຸກ ຫຼືວ່າວັອດແອັບຂອງພວກເຮົາໄດ້ ພວກເຮົາຈະປະເມີນຂັ້ນພື້ນຖານໃຫ້. ຖ້າວ່າຢາກໄດ້ຄວາມລະອຽດ ຫຼືວ່າຢາກໄດ້ຄວາມຊັດເຈນ ແມ່ນໃຫ້ເຂົ້າມາຫາທີ່ທາງຄລີນິກຢູ່ທີ່ບ້ານຜາຂາວ ໜ້າຫ້ອງ 11 ໄດ້ ບໍ່ໄກເນາະ ມາໂລດ ຜາຂາວນີ້ເນາະ ບໍ່ໄກ ຖືວ່າຈຸດລວມເລີຍເນາະ ຈຸດສູນລວມ. ໂອເຄເນາະ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານວ່າເຂົ້າມາປຸບແລ້ວຊິເສຍເງິນອີ່ຫຍັງ ໂຕນີ້ແມ່ນບໍ່ເສຍຈັກກີບເລີຍ ຖ້າບໍ່ເຮັດຫຍັງແມ່ນບໍ່ມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຍັງ ເຊວເຮົາຈະບໍ່ລັດກຸມຂະໜາດນັ້ນເນາະ ເຊວເຮົາຈະບໍ່ລັດກຸມຂະໜາດນັ້ນເນາະ ພວກເຮົາຈະເນັ້ນເລື່ອງຄວາມຈິງໃຈ ເອົາ ເພາະວ່າຄັນວ່າໄປບາງບ່ອນນີ້ ໂອ້ຍ ອັນນີ້ກໍຕ້ອງເຮັດ ອັນນີ້ກໍຕ້ອງເຮັດ ອໍ ອັນນີ້ກໍຕ້ອງເຮັດ ຊີ້ເນາະ ເອົາ ເຊັນເລີຍ ຊີ້ເນາະ. ທາງນີ້ໃຫ້ຄຳປຶກສາຟຣີເລີຍ ເພາະວ່າບໍ່ຕ້ອງກັງວົນວ່າ ເອີ ມາແລ້ວຂ້ອຍຕ້ອງເຮັດອັນນີ້ແມ່ນບໍ່ ຂ້ອຍຕ້ອງເຮັດອັນນັ້ນແມ່ນບໍ່ ຂ້ອຍເກັບເງິນມາບໍ່ພໍອີ່ຫຍັງນີ້ ບໍ່ຕ້ອງກັງວົນ. ຖ້າເຮົາມາ ເຮົາມາເພື່ອປຶກສາວ່າ ອໍ ເຮົາມີການຢ່ອນຄ້ອຍບ່ອນນີ້ບໍ່ ໜ້າເຮົາ ເຮົາຕ້ອງປັບໂຕໃດແດ່ ຫຼືວ່າເຮົາຢາກເຮັດຕາມັນເໝາະບໍ່ ຫຼືວ່າເຮົາຢາກແປງຊົງດັງບໍ່ ຫຼືວ່າດັງເຮົາ ມີບັນຫາອີ່ຫຍັງ ຕາເຮົາມີບັນຫາອີ່ຫຍັງ ໃບໜ້າຂອງເຮົາຕ້ອງການເຕີມເຕັມອີ່ຫຍັງເນາະ ປະມານນີ້. ຖ້າວ່າຢາກໄດ້ຄວາມລະອຽດ ຄວາມຊັດເຈນ ປຶກສາກັບໝໍໂດຍຕົງ ແມ່ນເຂົ້າມາທີ່ສູນຄລີນິກຂອງພວກເຮົາໄດ້ເລີຍ ແລ້ວພວກເຮົາຍິນດີໃຫ້ຄຳປຶກສາຟຣີ. ໂຕນີ້ເນັ້ນວ່າປຶກສາຟຣີ ບໍ່ມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍອີ່ຫຍັງ. ແມ່ນແລ້ວເນາະ ປຶກສາຟຣີເດີ ມາໂລດ ມາໂລດ ມາເລີຍເນາະ ຜາຂາວເດີ. ແຄປຈໍເບີໄດ້ເລີຍເຈົ້າ ແຄປຈໍເບີໄວ້ໄດ້ເລີຍເນາະ. ອ່ະ ຫ້າ ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ໄປບາດນີ້ ໄປກັນ ໄປກັນເນາະ ໄປ ທຸກຄົນກໍໄດ້ຊົມແລ້ວເນາະ ສຳລັບ ມີສາມສີ ສີຫຍັງແດ່ ຕຶກເນາະ ສີແດງ ສີຂາວ ສູນຄວາມງາມ ອຸດໜູນຈັນແດ່ເດີ. ໄດ້ເດີ. ໝໍຈະມາແຕ່ຫວຽດນາມຢູ່ລາວນຳເນາະ ໝໍສະເພາະທາງເດີເນາະ ໝໍສະເພາະທາງ ໝໍຊີດຮັກໝໍຊີດ ໝໍຜ່າຕັດຕາຮັກຜ່າຕັດຕາ ໝໍຊີດກັບໝໍຜ່າຕັດຕ່າງກັນເນາະ ຄົນລະເຄສເນາະ. ອັນນີ້ໂທລະສັບຊາວອ່ະ ຄົນເບິ່ງຫຼາຍແທ້. ເອົາຕັ້ງ ເຮັດຈັ່ງໃດ ຄືແງ່ນໆ ຫານັອດມັນລົງ ໄດ້ກ່ອນ ດຽວແປງກ່ອນ ຈັບຈັ່ງຊີ້ເລີຍຫວາ ເອີ ໄດ້ລະ ໂອເຄ ມາ ບາດນີ້ກໍບອກໄປໝົດແລ້ວເນາະ ສຳລັບໂປຣໂມຊັນໂຕໃດເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງໂຊນຄລີນິກເນາະ ໂຊນຄລີນິກກໍຈະມີເສີມດັງເນາະ ເຮັດຕ່າງໆ ນັ້ນແຫຼະໄປ ຍົກເວັ້ນເຄສໃຫຍ່ເນາະ ຜ່າຕັດໃຫຍ່ ຢ່າງເຊັ່ນເສີມໜ້າອົກຈັ່ງຊີ້ ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ສາມາດ ຍັງບໍ່ທັນມີເທື່ອເນາະ ຍັງບໍ່ທັນມີເທື່ອເດີ ມີແຕ່ວ່າທຸກຢ່າງຫັ້ນມີໝົດ. ຖືກຕ້ອງ ກໍປຶກສາໄດ້ ເຮັດດັງ ເຮັດຕາ ແລ້ວກະສີດຟິລເລີ ໂບທັອກຕ່າງໆ ແລະທີ່ສຳຄັນເນາະ ກ່ອນບອຍຊິກັບເນາະ ມີແຕ່ວ່າຝາກອຸດໜູນ ນີ້ສິນຄ້າທຸກຕົວທີ່ເອື້ອຍໃໝ່ສ້າງມາເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄຣີມເນາະ ເຊຣັມ ເຊັດຄຣີມນີ້ເນາະ ມີແປ້ງແດ່ ມີອີ່ຫຍັງແດ່ຕ່າງໆເນາະ ຜູ້ໃດເຄີຍໃຊ້ເນາະ ຢ່າລືມອຸດໜູນເດີ ເພາະວ່າ ຕັ້ງແຕ່ ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນເນາະ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມີການລັນການຜະລິດເທື່ອເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ປ່ອຍເຄື່ອງເທື່ອ ຈັ່ງໃດກໍຄົນຢູ່ກໍຕ້ອງສູ້ຕໍ່ໄດ໋ເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ ແມ່ນແລ້ວ ທຸກຢ່າງກໍເຮັດເພື່ອເບວລາແຫຼະເນາະ. ແມ່ນ ເຮັດເພື່ອ ເພື່ອ ລູກເອື້ອຍໃໝ່ຈັ່ງຊີ້ນະເນາະ ເພາະວ່າສຳຄັນເລີຍເນາະ ອັນນີ້ນະ ຂ້ອຍກໍຊ່ອຍເທົ່າທີ່ຊ່ອຍໄດ້ເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ວ່າມື້ນີ້ລ້ຽງເຂົ້າເດີ. ຂອບໃຈເດີ. ຂອບໃຈທີ່ມາຄືກັນ ເພາະວ່າອ້າຍບອຍກໍມີວຽກປາກະຫຼາຍ ກໍຍັງແບບ ຍັງມາຫານະ ມາຫາ ຕອນແລກເຮົາວ່າຈະນັດກັນມື້ໃດ ວັນເສົາ ວັນອາທິດວ່າ ແມ່ນເນາະ ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເວລາບໍ່ຕົງກັນແດ່ ກໍເລີຍວ່າມາມື້ນີ້ເນາະ ເລືອກມາມື້ນີ້ ແຊມພູໜຶ່ງກ່ອງເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ແຊມພູກ່ອງໜຶ່ງ ຂອບໃຈ ກ່ອງໜຶ່ງ 70 70 ພັນ ເດັກນ້ອຍກໍໃຊ້ໄດ້ເນາະ ເລີ່ມຕົ້ນຢູ່ທີ່ 3 ເຖິງ 4 ປີຂຶ້ນໄປ ແມ່ນໃຊ້ໄດ້ ເບວລານີ້ໃຊ້ທຸກມື້ ຕົວນີ້ນະ ສະຜົມທຸກເທື່ອນາງຕ້ອງໃຊ້ຕົວນີ້. ຢາກໄດ້ແຊມພູ ຢາກໄດ້ເຊັດຄຣີມ ຢາກໄດ້ແປ້ງ ກໍເອົາເລີຍເດີ ແປ້ງສົງການເດີ ນີ້ ຕິດທົນ ປົກປິດ ລຽບນຽນ ແລ້ວກະກັນນ້ຳກັນເຫື່ອເນາະ ຕົວນີ້ແມ່ນ ຖ້າໃຜຢາກຫຼິ້ນນ້ຳສົງການນີ້ ບໍ່ຕ້ອງກັງວົນວ່າມັນຊິລອກ ມັນຊິເປັນເຂີມ ມັນຊິຂາບ ຕົວນີ້ຈັດການໄດ້ເລີຍ ຕົວນີ້ ແຖມຍັງມີ ກິນກະທາໄປລະ ໂຕອັນທີ່ວ່າກັນແດດນຳອີກ ແບບ 50 ພີເອັມ ເອີ ພີບວກໆໆອີກເລີຍ ຈະລຽບນຽນ ຍິ່ງຖືກນ້ຳຍິ່ງນຽນ ຕົວນີ້ນະ. ເຕີມໄດ້ລະຫວ່າງວັນເດີ ສຳລັບແປ້ງເດີເນາະ ມີສິນຄ້າຕົວໃດທີ່ອີກທີ່ວ່າຢາກນຳສະເໜີ ຕົວນີ້ ລູກຄ້າເນາະ ສິນຄ້າ ຕົວນີ້ຈະອອກມາໃໝ່ໆ ເປັນໂລຊັນໂສມງາມເດີ ແພັກເກັດແລະແມ່ນມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຢູ່ໂທລະສັບໄລຟ໌ຕອນນີ້ນີ້ ແຕ່ວ່າຊິອອກມາໄວໆນີ້ ທ້າຍເດືອນ ທ້າຍເດືອນນີ້ອອກມາເດີ ລາຄາແມ່ນ 275,000 ກີບ ລາຄາອອກມາແລ້ວ ເລດກໍມີແລ້ວ ດຽວນີ້ຫັ້ນຖ້າແຕ່ສິນຄ້າມາຮອດເທົ່ານັ້ນ. ຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກເບິ່ງເລດກໍທັກມາໄດ້ເນາະ ໂດຍ ສຳລັບໂລຊັນເດີ ຢາກຊື້ ທັກມາເລີຍ ຢາກຈອງກໍໄດ້ເນາະ. ອ່ະ ກະປຸກ ຈັດເລີຍ ແມ່ນຈະເປັນຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ແລ້ວກະມີໂລໂກ້ ມີແພັກເກັດຢູ່ນີ້ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ຫັ້ນບໍ່ມີ. 500 ml ເນາະ 500 ແມ່ນ ml 500 ເດີ ml ຫຼາຍ ຫຼາຍເຕີບ ລາຄານີ້ຖືວ່າຄຸ້ມ ແລ້ວກະໃຊ້ດີແຮງ ກິ່ນຫອມ ຕົວນີ້ນະ ຕິດທົນນານອີກ. ແປ້ງເທົ່າໃດເນາະ ແປ້ງ 250,000 ບໍ? 250,000 ກີບ 250,000 ເດີ ສຳລັບແປ້ງເດີ. ແມ່ນ ຈະມີເບີຢູ່ທີ່ 01 01 02 03 ເນາະ 019 ເອີ ແລ້ວກະ 19 ເລກ 19 ອໍ ເມື່ອກີ້ເຂົ້າມາຕົກໃຈເນາະ ເວົ້າເລື່ອງເລກ ປ້າຍລົດເອື້ອຍໃໝ່ຄືປ້າຍລົດຂ້ອຍເລີຍ. ແມ່ນ ແລ້ວກໍ 99 96 ແລ້ວກໍລຸ້ນລົດກໍຄືກັນອີກ. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ເອີ ຫາກໍຮູ້ເດນີ້. ຕ່າງແຕ່ໂຕພາສາລາວເນາະ. ແມ່ນ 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 ຕ່າງແຕ່ໂຕພາສາລາວ. ອ່ະ ມື້ນີ້ບອຍກໍຖືວ່າບອຍເນາະ ໄດ້ມາເຮັດໜ້າທີ່ຂອງຕົວເອງເນາະ ໂດຍ ຊ່ອຍນ້ອງເນາະ ຊ່ອຍເບວລາເນາະ ຊ່ອຍກຸມ ແລ້ວກໍຊ່ອຍທຸກຄົນນັ້ນແຫຼະເນາະ ທີ່ວ່າ ແມ່ນ ທຸກຢ່າງມັນຕ້ອງໄດ້ໄປຕໍ່ເນາະ ຄືມື້ນີ້ກະຢາກໃຫ້ຄົນເນາະ ຊັບພອດ ແລ້ວກໍອຸດໜູນນ້ອງກຸມແດ່ ລາວອາດຈະບໍ່ເກັ່ງຫຼາຍເນາະ ໂດຍ ລາວອາດຈະຍັງບໍ່ຮູ້ໄລຟ໌ສົດ ມືໃໝ່ ລາວອາດຈະຍັງບໍ່ ທັນໄດ້ເປັນວຽກທາງສາຍນີ້ເທື່ອ ເພາະວ່າຄົນ ໂດຍ ບໍ່ເຄີຍເນາະ ແຕ່ຕໍ່ໄປໃນອະນາຄົດອາດຈະເກັ່ງຂຶ້ນແນ່ນອນ. ຊິພະຍາຍາມໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນ ເຮັດທາງຕິກຕັອກແດ່ ໄລຟ໌ສົດແດ່ ແລ້ວກະທາງໂຄສະນາອື່ນໆແດ່ ກະຊິພະຍາຍາມ. ຝາກອຸດໜູນແບຣນຂອງດີເວີແດ່ ໂດຍ ບໍ່ວ່າຈະອອກສິນຄ້າໂຕໃດມາ ກໍຊ່ວຍທຸກຄົນອຸດໜູນພວກເຮົາແດ່ ຕົວນີ້ເນາະ ພວກເຮົາຈະສານຕໍ່ຂອງເອື້ອຍໃໝ່ໃຫ້ສົມກັບລາວສ້າງມາຫັ້ນນະ ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງ ລາວຕັ້ງໃຈສຸດໆກັບແບຣນທຸກອັນ ທຸກອັນທີ່ລາວຈະອອກມາ ຫຼືລາວຊິຊື້ໂຕໃດກະຢ່າ ຖ້າໃຜທີ່ຮູ້ຈັກລາວ ລາວຈະເທສທຸກອັນ ລາວຈະເທສກັບໂຕລາວເອງ. ໂດຍ ແນວຄລີນິກນີ້ກໍເນາະ ເພິ່ນເອົາສິນຄ້າໂຕໃດທີ່ເຂົາເຈົ້າວ່າມັນດີ ມັນໂອເຄຫັ້ນ ເພິ່ນມາລອງກັບເພິ່ນ ແລ້ວໄປລອງໃຫ້ກັບຄົນອື່ນອີກ ແລ້ວມາເບິ່ງວ່າມັນເຂົ້າກັນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວແປ້ງນີ້ກໍເທສອີກ ເທສ ເທສ ຈົນມັນໄດ້ຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຈຶ່ງປ່ອຍອອກມາ. ສະນັ້ນຕໍ່ໄປນີ້ພວກເຮົາກໍຊິພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ໄດ້ຄືກັບເພິ່ນ ເຖິງວ່າເພິ່ນບໍ່ຢູ່ກໍຢາກສານຝັນຂອງເພິ່ນໃຫ້ມັນດີທີ່ສຸດ ແມ່ນແລ້ວເນາະ ສົມກັບທີ່ເພິ່ນສ້າງມາ. ກໍຄືຫຼາຍໆຄົນມາໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ ສາວກົມ ເບວລາ ແລະຄອບຄົວ ສູ້ໆເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ວ່າສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ມື້ນີ້ເດີເນາະ. ມື້ນີ້ເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍອຸດໜູນມາຫຼາຍເລີຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເອົາແຊມພູ ເຊັດຄຣີມເນາະ ໂລຊັນທາຜິວເດີ ເຫັນບໍ່? ຫຼາຍຄົນຈອງມາຫຼາຍ ແລ້ວກໍຫຼາຍຄົນກໍຊື້ສະບູຊ່ອຍຫຼາຍ. ສຳລັບສະບູຫ້າຮ້ອຍກະບອກຕໍ່ກໍຊື້ໄດ້ເນາະ ຄືກັນເນາະ. ນີ້ເຮົາກໍມີໂປໃຫ້ ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ ສອງແຖມສອງ ຫ້າແຖມຫ້າເນາະ ສາມາດອຸດໜູນຊ່ອຍກັນໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ ບອຍເອງກໍສູ້ສຸດໃຈເນາະ. ແມ່ນ ກັບສະບູນີ້ກໍຄືຕັ້ງໃຈເຮັດມັນໃຫ້ດີທີ່ສຸດ ແລ້ວກໍຫາເງິນຫາຄຳເພື່ອທີ່ຈະມີທຸກຢ່າງ ຄືເອື້ອຍໃໝ່ແນະນຳ ແລະເອື້ອຍໃໝ່ ແມ່ນ ບອກ ເອື້ອຍໃໝ່ສອນເຮົາອັນໃດ ກໍເອົາມາປັບໃຊ້ໝົດເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.